Cho. Ranga war ching isa hudu cho. Hake kana ke Kohima lim rok mutu la. Yo, I feel down, just sit down. Isa miyamrubo harübo alala de. Isa gospel team ching larübo. Ching wona harübo alomi alala ching ana tamdam la cho. Harü hudu na alomi chang am triki de ching yu udik ching sala che. Mangmi handarübo za. Mulong lam la ching wona. Isa bo rang nung ching ana Thrünpuh ki tamdam chang lam ki la jang de. Harü ki arübo alala Thrünpuhnü müngühshang. Harü alala YouTube channel kimshuh alarübo langa. Tsa lala she alomi kyanen chobu butung nuwa nüm yok cho alala Thrünpuh yo. Isa müngühmi chungyana so gospel do. Kuching san da chungi jurübo lang. Video lo upload so chungnü alala ni kyaba le. Subscribe so, like so, share so lang de. Cho isa de müchingan sa chale de kinya. Amin sa bilim ro chunga rala. Bit arübo family bo alala yapsa today, you want. Rang jam la de, isa lim ro achu. Akyu ya channel ching support si jang de, isa like si jang de, subscribe. Mutuklo de, abi kilim bia support si de la jang de. Mak shi ha hiar wala, sala mung chang thukuna. Alala like si jang de, yo.